dăn, jêh ri ma Brah Ndu đŏng. Păng tông đŏng nau hađăch Pharaôn, jêh ri păng dăn ma Brah Ndu. Jêh ma bơh, jêh ri păng mbơh sơm, gay ma sŏk lơi krah nây, ta ƀon nây. Jêh ri ma bơh Brah Ndu ăt tông đŏng. Brah Ndu tông, Brah Ndu dơn đŏng, dơn ma Môis, jêh ri mbơh sơm, jêh ri krah, jêh ri ma bơh Brah Ndu sŏk lĕ krah ta ƀon nây, jêh ri nklăch, jêh ri tâm trôm măt hay là, nây yơh he saơ nĕ jêng nau i rlong uănh hay là rlong uănh ma hađăch Pharaôn. Jêng rlong uănh nây ma bơh ăn păng gĭt năl. Hađăch Pharaôn ăn gĭt năl jêh ri nau Brah Ndu. Ƀiălah păng năl đŏng, păng gĭt đŏng Brah Ndu jêng Brah. Ƀiălah mâu ŭch chroh ma Brah Ndu. Khân păng ŭch tâm ma dâng đah Brah Ndu. Nây jêng hađăch tâm Êjip nây, tâm ƀon Êjip nây. Khân păng ŭch tâm dâng đah Brah Ndu, khân păng mâu ŭch chroh, jêh ri mâu ŭch tông Brah Ndu. Jêh ri he saơ tâm Môis jêh ri Brah Ndu săch gay ma klaih ƀon lan, gay ma ƀon lan Israel, gay ma yơk mbah ma Brah Ndu. Nây jêng he saơ ta jêng khlay ngăn nau Brah Ndu tĭng jêh ri ma kon bunuyh, jêh ri nar aơ tâm ban nây he chroh ma Kôranh Brah, jêh ri Brah Ndu ŭch he ma bơh, ŭch he klaih he. Jêh ri păng ŭch he, jêh ri ma bơh gay ma tâm rnê ma păng, yơk mbah ma păng ăp mông nar. Nây jêng nau Brah Ndu jêh ri ŭch jêh ri kon bunuyh he. Ƀiălah ăp kon bunuyh he, nar aơ ma bơh mâu ŭch yơk mbah Brah Ndu. Jêh ri ŭch rêh, jêh ri tĭng neh ntu rêh, jêh ri tĭng ma săk rêh. He saơ ta jêng khlay ngăn, jêh ri ƀon lan Israel, Brah Ndu jêng quan tâm. Nar aơ tâm ban nây, tơlah he chroh ma Brah Ndu, jêh ri Brah Ndu mra rmei he. Păng mât ƀơ̆ he, jêh ri păng mâu chalơi ôh he. Nây jêng nau chroh he, nar aơ jêng ma bơh geh ăn nau geh kâp gân, jêh ăn nau chroh, geh nau nsrôih. Ƀon lan Israel tâm ban nây, ƀaƀă khân păng nsrôih kâp gân Kôranh Brah, ƀaƀă khân păng mâu nsrôih. Jêh ri ƀaƀă khân păng ma bơh, jêh chalơi nau chroh. Ƀaƀă khân păng yơk mbah brah aơ brah ri. Khân păng mâu dơi nsrôih, khân păng mâu dơi kâp gân. Khân păng kâp Kôranh Brah jŏ văch, mâu dơi bu jŏ ăn Kôranh Brah jŏ văch. Nây yơh mpôl Israel. Nar aơ tâm ban nây phung chroh he, nar aơ he chroh jŏ năm, ma bơh he jêng geh nau dâng, jêng geh nau rdja, jêng geh nau i he lah mâu ŭch mbơh sơm, mâu ŭch hăn rŭ. Nây jêng nau rdja, ma bơh geh ma ngai ma Kôranh Brah. Nây yơh he nar aơ jêng khlay ngăn, jêh ri Brah Ndu dŏng, jêh ri Môis aơ gay ma sŏk ƀon lan, gay ma tâm rnê ma Brah Ndu. Ƀon lan Israel, nar aơ tâm ban nây phung chroh ma Brah Ndu. Nây jêng Brah Ndu mra dŭt prăp, jêh ri phung chroh he tâm ăp mông nar. Jêh ri ŭch tâm ban, jêh ri pe tâm ban nây. Yêhôva lah ma Môis: Yơr ti may leo klơ trôk gay ma geh nau ngo lam bri Êjip. Nau ngo, nau ngo klĕng, ngo klĕng nây tơlah ngo mâu hôm geh tâm saơ, mâu geh lah ngo hay lah ngo i ngo măng nê, êng nê mâu hay tâm saơ. Ia ngo, ia lah ngo klĕng, ngo klĕng, ngo lah mâu hôm tâm saơ ro. Kơt lah tâm êp, tâm êp kơ đôi. Ăt mâu hôm geh tâm saơ lah ngo. Jêng mâu hôm geh tâm saơ. Ri i Môis yơr ti păng leo klơ trôk jêh ri geh nau ngo bâl tâm lam bri Êjip, dôl tâm pe nar. Tâm pe nar, hay là pe nar, pe măng. Jêh nau ngo. Nau ngo i nây ma bơh, mâu hôm tâm saơ ro, hay là mâu hôm tâm saơ. Nau ngo i nây. Jêh ri he saơ tâm ma bơh Brah Ndu ŭch gay ma Môis, tâm Môis đah Pharaôn, jêh nau Brah Ndu ăn gay ma Pharaôn năl, jêh nau Brah Ndu. Jêh ma bơh ăt hôm e dăng nuih n'hâm nau. Yor ri nuih n'hâm kon bunuyh he, jêh ri dăng ngăn. Có khi ŭch tâm ma dâng đah Brah Ndu đah. Nê nuih n'hâm kon bunuyh he nau i, nau kăn hao hay là nau dăng he. Ƀiălah mâu geh nau dơi ta ri đah Brah Ndu, nhưng mà nau dăng. Ôi, tâm dâng đah Brah Ndu, đah Pharaôn. Geh nau ngo ta ma bơh, ngo tâm pe măng pe nar, mâu hôm tâm saơ. Mâu hôm tâm saơ. Nê jêng nau mbin he lah, mbin jêh ri ăn gĭt năl, ăn gĭt năl ma jêh ri kon bunuyh he. Gay ma plơ̆ sĭt ma Kôranh Brah. Ƀiălah ma bơh ăt hôm e dăng nuih n'hâm. Pharaôn ăt hôm e dăng. Mâu ŭch mƀơk jêh ri ƀon lan Israel. Jêh ri Brah Ndu jêh ri ƀư jêh nau khât lan ma geh. 10 tơ̆. 10 tơ̆ ri kon hađăch Pharaôn, kon dak puk khât, khât hiao. Ri ma jêh ăn hăn, ăn hăn mâu geh dơh. Mâu geh ƀon lan Israel geh dơh, ăt tĭng, ăt mplơ nanao dơh. Ăt hăn tĭng đŏng, ăt hăn nkhât đŏng ƀon lan Israel. Nê jêng lah nau i dăng, nuih n'hâm kon bunuyh he i dăng. Jêh ri Brah Ndu saơ nuih n'hâm he dăng, jêh ri Brah Ndu ăn dăng ro. Păng mâu ŭch he lah, he lah, gay ma he lah săm, he lah tĭng, gay ma ƀư, yor he dăng, nuih n'hâm he dăng, păng ăn dăng ro. Nuih n'hâm he jêng lah mâu hôm klach yơk Brah Ndu, jêng lah ma bơh păng ăn dăng. Ri hađăch Pharaôn păng ăn dăng. Lah tâm ban đŏng, tơlah nuih n'hâm he mâu ŭch jêh ri dăch ma Brah Ndu, jêh ŭch tâm rdâng đah Brah Ndu, jêh mâu yơk mbah Brah Ndu, jêh he ŭch tĭng jêh ri nuih n'hâm he nơm đŏng, jêh ma ƀư Brah Ndu ăn dăng. Tơlah Brah Ndu ăn dăng he mâu lah, he hăn tĭng he nơm ŭch đŏng. He mâu hôm iăt tông nau bu aơ bu ri, he mâu hôm iăt tông Kôranh Brah, he mâu hôm iăt tông oh nô, jêh ri he iăt tông nau he nơm đŏng. Nê jêng nau dăng nuih n'hâm kon bunuyh. Jêh ri he saơ tơlah tâm ban he dăn Brah Ndu jêh ri gay ma ƀư lơi jêh ri nuih n'hâm jêh ri nau dăng katang tâm he. Jêh ăn he geh nuih n'hâm jêh ri rdơ̆ rbăn, nuih n'hâm jêh ri klach yơk ma Brah Ndu. Nê jêng Brah Ndu ŭch he jêng nuih n'hâm rdơ̆ rbăn. Jêh tâm Nau Luh nkô̆ 10 trong 23 tâm ban nau: Bu mâu dơi tâm saơ ndrăng nơm ôh jêh ri mâu geh nơm dâk tă bơh ntŭk păng gŭ tâm lĕ 3 nar, ƀiălah geh nau ang tâm lĕ ntŭk phung ƀon lan Israel gŭ. Jêh ri he saơ ntŭk Êjip jêng ngo klăng. Ƀiălah ntŭk ƀon lan Israel ma ƀư ang, mâu geh ngo. He saơ êng êng. Jêh ri he saơ tâm bri Israel păng geh ang, mâu geh ngo. Brah Ndu jêng chiă uănh khân păng. Khân păng mâu geh ngo. Ƀiălah tâm bri jêh ri Êjip ngo bĭl mâu hôm saơ trôk nar. Ngo hay là ngo klăng ro mâu hôm tâm saơ. Nê jêng Brah Ndu ăn jêh tâm mpơl jêh nau brah Brah Ndu jêh ma kon bunuyh he. Gay kon bunuyh he gĭt năl. Ƀiălah kon bunuyh he năl nâng. Jêh hay là ƀư mâu năl lah, làm ngơ. Gĭt đŏng Brah Ndu jêh ri mâu geh klach yơk Brah Ndu. Jêh ŭch jêh klach nê dơm ŭch rêh jêh tĭng nau he nơm ŭch. Jêh tĭng dơm neh ntu ŭch he mâu klach yơk Brah Ndu. Nê jêng âk ntil đŏng Brah Ndu mbĭt tâm bri Êjip nê. Âk ntil Brah Ndu mbĭt jêh gay ma ăn kon bunuyh he gĭt năl. Ƀiălah ma ƀư nar aơ ăt hôm, jêh ri ma ƀư geh nau tâm rdâng, geh nau mâu chroh ma Brah Ndu. Tâm ƀon lan Israel nar aơ tâm ban. Ăt hŏ ê, mâu hŏ tông Brah Ndu nê. Ƀă ƀă tĭng jêh ri neh ntu, ƀă ƀă tĭng chroh aơ chroh ri. Nê jêng i nau dăng nuih n'hâm jêh ri tâm kon bunuyh. Brah Ndu âk ntil nau Brah Ndu mbĭt ma kon bunuyh. Brah Ndu âk ntil đŏng Brah Ndu ăn saơ. Jêh ri tâm Êsai pah lah khân may uănh jêh lĕ ndô ndơ Brah Ndu njêng. Trôk neh ntu uănh jêh lĕ ndô ndơ. Jêh ri Êsai lah tâm ƀon lan Israel, gay ma plơ̆ sĭt ma Brah Ndu. Jêh ri he saơ, ƀă ƀă kon bunuyh lah trôk geh êng, djơ̆ ƀă. Ƀă ƀă lah neh geh êng, ƀă ƀă lah kon bunuyh lah bol i nê nê, bol i khoa học, bol i nghiên cứu nê lah luh tă bơh dôk. Mâu lah kon bunuyh luh tă bơh dôk, dah lah lah. Nê jêng lah kon bunuyh lah. Khân păng mâu gĭt Brah Ndu, khân păng dah lah geh. Ƀiălah geh êng lĕ ndô ndơ ta neh ntu, khân păng lah geh êng. Mâu gĭt lĕ ndô ndơ ta neh ntu Brah Ndu njêng. Jêh ri he saơ tơlah tâm ban ăt kon bunuyh he, bơh du dêr ma Brah Ndu. Mâu chroh yơk mbah ma Brah Ndu. Nê jêng saơ khlay ngăn, nau Brah Ndu ŭch nchră, nti, jêng ta phung chroh he, gay ma geh nau ang tâm he. Nê jêng nau khlay. Tâm Mathiơ nkô̆ 5 trong 14, tâm ban. Các con là ánh sáng cho thế gian. Một cái thành xây trên núi thì không thể bị che khuất được. Jêh ri he saơ tơlah he gŭ tâm Brah Ndu ma ƀư. Brah Yêsu jêng nau ang. Tơlah he gŭ tâm Brah Ndu ma ƀư, he jêng nau ang. He mâu geh kon nau ngo. Nau ngo nê, gŭ tâm ntŭk nau ngo nê, nau brah mhĭk gŭ ta nê. Ntŭk i ngo mâu geh Brah Ndu. Jêng lah ntŭk ang, jêng nê jêng ntŭk Brah Ndu. Jêng Brah Ndu, nkah Brah Ndu. He gŭ tâm Brah Ndu, he geh nau ang. Jêh he geh nau ueh. Jêh he geh nau maak. He geh nau hy vọng. Geh nau kâp gân. Nâm bu he gŭ tâm nau ang, nâm bu lah he lah ƀon. Ƀon ta kalơ yôk nê, he lah ƀon prêh prêh, păng mâu geh ndâp lah ƀon ta yôk nê. He lah thành phố, he lah Charlotte, he ta kalơ yôk nê, mâu geh ndâp ntŭk he hăn, he hăn jao ma, he uănh thành phố, he hăn saơ păng. Mâu geh ndâp, tâm ƀon, mâu geh ndâp. Jêh ri he saơ tơlah tâm ban đŏng he gŭ tâm Kôranh Brah, he mâu geh ndâp ôh tâm Kôranh Brah. He jêng nau ang. He ang ma ƀư, ang ta ngih brah he, ta ƀon lan he, jêh ri he ang ma ƀon lan êng nây, jêh ri ntŭk bri êng, ma hŏ nau êng. Nê jêng nau ang he. Jêh ri saơ nau ang ka jêng jêr nây, có khi là kon bunuyh he mâu geh ndâp ôh. Ma he gŭ tâm Kôranh Brah jêng mâu lah Kôranh Brah lah nau ang. Nau ang ma ƀư, tơlah he sŏk dơn jêh